De lei oktii badjeolmmoš. Das ledje ollu bohccot. Ja smiehtai: Gal sus galggašii reaŋga. Vai vuolgá go son gumppes jearrat, vuolgá go dat sutnje reaŋgan? Dalle manai gumppe lusa ja jearai gumppes na ahte: Gula maid gumpe, vuolggášit go munnje reaŋgan? Mus leat nu ollu bohccot, mun in nagot okto doalahit daid čoahkis. Gumpe vástidii: Jo, dutnje mun gal vuolggášin reaŋgan. Ja jearrá badjeolmmoš: Na ollu bat don siđat bálkká? Na mun siđašin gal, mun siđašin golbma sarvá ja ovtta vuonjala ja miesi, moadde miesi. Vai juohke beaivve? Juohke beaivve fal. De smiehtai badjeolmmoš: Gal dat lea juo divrras. Son gal vuolgá baicce beatnagis jearrat. Dalle vulggii beatnaga lusa ges. Ja jearai beatnagis: Gula maid beana, vuolggát go don munnje reaŋgan? Beana logai: Jo, son gal vuolgá. Son vuolgá reaŋgan. Na ollu bat don beana siđat de bálkká? Mun siđašin dan álbmot vuos, jo, mun háliidan du árrana birra snuoggat borramušmoaluid. Muhto oktii vahkus de gáibidii beana ahte don liemastat sutnje. Oi, ja dien áiggut dušše bálkán, na muhto dalle mun gal válddán du baicce reaŋgan. Ja nie šattai ahte almmái válddii beatnaga reaŋgan ja dainna várra lea beana olbmo skibir. Ii ge gumpe. Dál mun áiggun muitalit lovpáris vielpá birra. De lei okta vielppis man namma lei Čámmo. Son orui doppe duoddaris ádjáin ja áhkuin, sii orro lávus. Ja vielppis lávii doppe nu liikot, dat ruohttá jávrri birra dieppe ja birra lávu ja gáskkaša dávtti. Ja de oktii bohte golbma albmá, doppe guhkkin oidnojit boahtimin lávu lusa. Guhkes čáhppes fráhkat ledje alde ja hirbmat guhkit ledje. Áddjá lohká: Die leat dážat boahtimin deike. Na das čužžot dies ja háleštit ádjáin ja áhkuin ja vielppis geahččá bajás ja vulos ja dain lea čáhppes guhkes fráhkka alde. Vielppis manná havssašit dan vuosttaš albmá lusa, lohká: Amas hájat. Muhto dieđát go, dat han attii sutnje buđetlasttaid. O, beasai máistit. Nu lei njálgga, gal die lei njálgga dat buđetlasta. Manai nuppi lusa. Doppe maid havssašii. Doppe oaččui šukkoláda ges. O, lei njálgga, dakkára ii lean gal máistán goassege, nu njálgga. Ja de manai goalmmáda lusa. Dat maid nu njávkkadii Čámmo ja logai na ahte: O hirbmat go lea čáppa vielppis, don gal nu čáppa. Na oaččui suoskangummi. Ja suoskangummi, dat han bisttii vaikko goassážii. Njam, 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 njam. Ja de manne dat dážat. Áhkku lohká: Dat manne gávpui. De smiehtastii Čámmo ahte: Mii son dat gávpot lea? Vai vuolgá go son dohko? Hás son vuolgá dohko. Son gal áigu lovpet dál gávpui. Dalle njágai doppe, doppe lávus eret. Ja álggii ruohttat dohko, manai, manai badjel dieváid, ávžži badjel, jávrri birra, vári badjel, vulos. Ja nu bođii ovtta alážii ja geahččá: O, die han lea gávpot. Dat menddo čuovgá doppe. Álgán lei juo sevnnjodit. Ja smiehttá: Dieppe son áigu gávdnat daid albmáid. Dalle manai dohko vulos. O, ledje ollu biillat. Ja nu ollu olbmot. Uf, ja álggii arvit vel. Ja šattai čoaskkis ja u galmmas, lei galbmon. Dál son gal manná vuosttaš albmá lusa, tráhpa lusa ja haksá hirbmat, dás dat orru. Gazzu uvssa. Luoitte sisa, vau. Luoitte sisa, vau. Dalle gullui boahtimin. Bunk, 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 bunk. Ja rabai uvssa. Dušše gižai uksa. Vielppis: No, o lei somá, o lei somá. Muhto dieđát go maid? Dat han logai: Mii lea duon duolva vielpá, mun in fuola dus, kyš, ja beaškalii uvssa gitta. Čámmui lei hirbmat oaidnibassáhttá. Son dat gal manná nuppi lusa, dat mii attii sutnje šukkoláda. Ruohttá dohko, o, meattá olbmuid. Dat ledje nu ollu olbmot ja nu ollu biillat. Uf, ja stánži. De bođii tráhpa ala ja gazzu uvssa. Gullo boahtimin. Dun, dun, dun. Ha, duolva vielppis. Bunk. Bijai gitta uvssa fas. Čámmos gal lei nu váivi, mo dál galgá. Ii fuollan duot, ii fuollan dát. Na mun gal manan dien albmá lusa, mii attii munnje suoskangummi. Dalle dohko ruohtastii: Čum, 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 čum. Uf, stuorra tráiler, uf, masá vuodjá ala. U, doppe boahtá sihkkeliin, masá vuodjá, uf, dette, ja de bođii tráhpa ala ja de gazzu. Njom, njom, luoitte mu sisa. Njom, njom, vau, vau. Dalle gullo bum, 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 boahtimin, rahpá uvssa. Uf, dan duolva vielpá, gosa leat don vuolgán? Fuš. Ja bijai uvssa gitta. Dá gal lei váivi. Maid ba Čámmo lea dál bargan? Vuolgán gávpui. Áibbas okto, ii oktage beroš sus. Buot lea njuoskan, visot galbmon ja nelgon. De gal Čámmo álggii čierrut ja lohká: Maid son galgá dál? Son gal vuolgá baicce áhku ja ádjá lusa. Manne ba son gávpui vuolgán deike? Son áigu ádjá ja áhku lusa. Dalle álggii ruohttat dohko bajás dan hirbmat vári ja gokko bođii ja birra jávrri, ávžži rastá ja dieváid badjel, bávttiid badjel. Ja de oaidnigođii, doppe han lávvu oidno mealgat doppe. O lei buorre riekta, smiehtai. Ii han son gula gávpogii. Ja nu joavddai lávu lusa. De manai dohko loavdaga vuollái, njágai sisa. Ja manai iežas duolji ala. Ja duolji vuolde han sus lei dákti. De beasai jursat dan dávtti ja de gal lei váiban Čámmo ja smiehtai: Ihttin go áhkku ja áddjá lihkkaba, dat leaba nu liikon go oaidniba son boahtán ruovttoluotta ja son ii áiggo goassege šat lovpet.